समदीरकुन सोबत सक्रे साड़त प्रार्थनत साटी, नेट समाचार वाची कीसेर मीये यांकर सुंगाल तुर्पो। तारीख मार्च 6, 2025। जग दुनियात कैपत। भारत तम्व देशने वायवाल सामंत पोर्रो वेल्ले दिगुमति सुंकम, टैक्स वाटसेर मंता, अदेन साटी एप्रिल 2 तारीखनल भारत देशुन पोर्रो वेल्ले पगते वाटवल टैक्स अमल कीकोम इंजेर अमेरिकातोर अध्यक्षल डोनाल्ड ट्रंप स्पष्टम कीतोर। इंगे भूमित पोर्रो वेनेन वांतोन इंजेर भारतने पुट्ट व्योमगामी सुनीता विलियम्स वेहता। नोव माहनेंग उंडे वर्रोर व्योमगामी बुच विल्मोर सरसो सुनीता विलियम्स अंतर्जातीय अंतरिक्ष केंद्रम, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ते मंता इन्वल गोष्टी मीकुन वोड़कितये। विल्मोर सरसो मीरेमासी सुनीता विलियम्स मंगलवार्त नेटी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तल विलेकरकुन सरसो वड़्कता। इद संदर्भते इंगे वेनेन भूमिते येवकोम इंजेर वेहता। देशन कैपत। जोरदार सुद्रान आसेर मंत माव देश 5 लाख करोड़ डॉलरक्न आर्थिक व्यवस्था स्थायितुन येवलेन वेल्ले लंग सिल्ले इंजेर प्रधानी मोदी वेहतोर। हाभार पोर्रो, भाई पोर्रो सोनवलीक लड़ाई कीवलीक पोरोड मोटाकने पायलटकून ऑक्सीजन्त लासी सिलिंडरकून पोर्रो निर्भार आसी मनवल कम्मी कीसी, पोरोड मोटार दग्गने ऑक्सीजन तुन तैयार कीवल व्यवस्था तुन रक्षण परिशोधना, अभिवृद्धि संस्था, डीआरडीओ, जात्य तैयार कीता। दक्षिण कश्मीर ते 3880 मीटर पोर्रो मंत अमरनाथ पुण्यक्षेत्रमुन दर्शन कीलेन हर साल आइवल पवित्र अमरनाथ यात्रा तारीख तेंतेर। जुलाई 3 तारीखनल यात्रा चालू आंत इंजेर बुधवार्त नेटी प्रभुत्व प्रतिनिधि वोर्रोर वेहतोर। राष्ट्रमन कैपत। दूसरो देशकनूर पर्यटन कीवलीर, विदेशी पेट्टुबडुलकुन आकर्षण कीवल इन्वल लक्ष्यते तैयार कीत तेलंगाना मोदोल पर्यटक पालसी भस्तूरवार्त नेटी राष्ट्र मंत्री मंडलित मोन्ने वायार। डिसेंबर माहनेते आत राष्ट्र शासनसभा, मंडली समावेशाल्कने पालसी मुसाइदात पोर्रो वड़्कतेर। जिल्लात कैपत। इंटर परीक्षंग बुधवार तल चालू अतंग। मोदूल दिवोस 11 तरगतिंग वालिर तेलुगु, हिंदी, संस्कृतम, उर्दू, अरबिक परीक्षंग आतंग। जिल्लातोर कलेक्टर राजर्षि शा, अदनपु कलेक्टर श्यामल देवी, डीआईईओ जे गणेश कुमार पट्टणमने मत्त परीक्षा केंद्रालकुन सोंजि सूडतेर। सालीन यद्दिगालूम जिल्लाते मत्त केडते तड्मी लागसी केड दुंडसी वेल्ले नुकसान आसेर मंता। ईरिन केड दुंडवडे केड जानवार, पिट्टेंग सासेर मंतंग। ईरिन केड दुंडवक जंगलात वालीर यद्दिगालूमुन तेरी मुन्नेन हुसार आसी केड दुंडवक सूडसेर मंतेर। केड दुंडवक सूडान साटी फायर लाइन, अग्नि प्रमाद निवारण गल्ली, इर्वलता अवसार मंता। तेन साटी हर साल अटवी शाखा प्रत्येक निधुल्क विडुदल कींता। खेलद कैपत। ऑलराउंड प्रदर्शन कीत न्यूजीलैंड टीम चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल दुन सोडिता। बुधवार्त नेटी आत सेमीफाइनल दे न्यूजीलैंड टीम 50 रनक्न पराक ते दक्षिणाफ्रिकात पोर्रो जोरदार जीत सादी कीता। आयतवार्त नेटी आइवाल फाइनल मैचने न्यूजीलैंडुन सरसो भारत करसार। नेट इतिहास। 1475, नेट दिवोसने इटलीतोर चित्रकारुडु, कलाकार, शिल्पी, कवि, इंजनीरु माइकेलांजेलो पुट्टोर। नेंड घाना देशना गणतंत्र दिवोस। नेट चोकोटना गोष्टी। कष्टम नीकुन सत्तेनास कीलेन वायोंग। नीहगा मत्त हिकमत, सोंच विचारदुन तेंसी नीकुन जग दुनियातुन वोड़की कियान साटी कष्टाल्क वांतंग। नेट आरोग्य सूत्रम। तुलसी आकित येर उट्टेके पेट्टिते मैल मत्तेके बाहरी पेसियंता। नेट जीके प्रश्न। कोल कैपिटल ऑफ इंडिया इंजेर बद नगुडुन इंतेर? नाव जवाब। धनबाद, झारखंड। नाव समाचार इग्गेट महची वाटंतो। समदीर्क सोबत सक्रे, मी तोडसम सुंगाल तुर्पो।